Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Senina-seninaku, tuhang-tuhangku, kaum beakku hatana, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di video kali enda, kajian kita tentang empat hal yang bisa menghambat kesuksesan, atau pe empat hal yang akan mengganggu kita untuk sulit mencapai kesuksesan. Jadi senina-seninaku hatana, kerina kita atau pe hatana jelma di dunia enda sekel sukses. Sukses secara umum artina ya berhasil. Kade yang diusahakan, kade yang diupayakan, kemudian mendapat hasilna seperti yang diharapkan, idi mo belahna sukses. Enda mo contoh dasarna. Jadi, mula kita ingin sukses, baik ini sukses kerejota, sukses usahata, atau pe sukses kade yang kita upayakan, maka kita harus perhatikan empat hal enda. Enda mo yang akan menjadi pembahasan kita, mudah-mudahan bisa bermanfaat banta hatana, insyaallah. Senina-seninaku, tuhang-tuhangku hatana, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poin pertama yang bisa menghambat kesuksesan kita adalah tidak sabar. Jadi, oda sabar dalam menghadapi atau pe oda sabar dalam menjalani. Secara garis besar, senina-seninaku, dalam istilahna begen, mula kita berusaha ini, lot kerina prosesna. Oda serta-merta kade yang kita inginkan begi langsung terjadi, oda. Wa mal lazzatu illa ba'dat ta'abi. Enda kaidahna. Tidak ada kenikmatan kecuali setelah kelelahan. Jadi leja ngo lebbe. Usaha ngo lebbe. Kemudian lot prosesna dan nahan mendapatkan hasilna. Jadi, untuk menjalani usaha enda, kita harus sabar. Karena proses-proses yang kita hadapi, sabar kita. Dalam arti kata, dalam kesabaran ini dai, kita memang harus yakin bahwasana enda akan mencapai hasil yang kita harapkan. Jadi, misalkan kita sekel menjagal, kita sekel membangun bisnis perdagangan, kita jualan. Jadi, memang kan kade bahang-bahang yang si kita dia, maksudna, permulaan, pertama-tama kita menjagal, ya, tentuna, ya, mbue mo tantangan yang akan kita hadapi. Di sini mo kita memulai prosesna, mengkadehkan, maksudna, menjajakan bahang kita mi kalak, sehingga mungkin dalam kade idi, dalam proses enda, mbue tantangan yang kita hadapi. Ya, kadang bahangta oda laku, kadang kita oda kena, ya, tah kade mo deba kan mungkin tantangan-tantangan yang kita hadapi. Jadi, kerina ini harus kita sabar. Ya, begi mang pe dalam proses belajar, sabar-sabar mo lebbe. Kemudian, insyaallah akan mendapatkan hasil. Jadi, intina, mula oda kita sabar dalam mendalani usaha, sampe digan pe oda akan pernah kita sukses. Kesabaran idi ngo menjadi kekuatan banta. Sehingga nahan mental kita pe kuat dan makin desing kita untuk mencapai kesuksesan, insyaallah. Adapun yang kedua, yang menghambat kesuksesan adalah tulul amal. Artina, maksudna begen, mbue su angan-angan. Jadi, dalam kita berusaha atau pe berupaya untuk mencapai kesuksesan, baik ini bisnis, atau pe pendidikan, atau pe kade yang akan kita usahakan, mula mbue su keca menghayal, tentuna ini akan menghambat kesuksesan kita. Maksudna, mahua dibahin kita menghayal, seandainya begen, seandainya begen. Misalkan, kadeh, idi mo tanda suanna sawitna, kemudian menghayal ia, nahan enda sawit enda mula ngo nan buah, kutokohkan enda, kutokohkan enda, mi haji aku, segala macam. Ya, mula impian jadi. Cuman mula kadeh, ngedang su keca angan-angan, kebiaran ini akan membuat kita semakin malas. Apalagi nahan kita tengen deng, maksudnya kita tengen imbang-imbang ta yang memang pedalanan geluhna beda ba kita. Dan mula nggo keca bue su angan-angan, oda ne kita sabar. Kadang kan kita tengen imbang ta, wah, merasana pegeluhna. Aku begen-begen menuntuk, kata ta. Jadi sehingga untuk mencapai kesuksesan dai, sulit kita rasaken nahan. Jadi ulang bue su kadeh, angan-angan sehingga nahan ini akan membuat kita malas dalam kerejo. Maksudnya menghayal enda akan membuat kita lale. Bagi mang pe, bue su keca menghayal, oda kita sabar nahan. Karena ya gelarna mo menghayal. Kadeh hambing pe bisa kita hayalkan. Sehingga ya lot keca nahan hambatan, lot keca tantangan, ya makin oda ne kita sabar. Makin sulit untuk mencapai kesuksesan. Enda mo yang kedua. Terus yang ketelu, yang bisa menghambat kesuksesan kita adalah gengsi. Gengsi senina-seninaku. Enda sebenarnya melekat pada diri kita yang harus kita ambongkan daoh-daoh. Kadang-kadang kita begenda, bue imbang-imbang ta tamat kuliah. Nggo merantau bagi i, tamat kuliah balik ni kampung. Diajak keca kerejo oda sekel, dengan alasan, ah, oda levelku, oda ku sekel kerejo bagi i. Padahal secara kadeh, secara kemampuan ia mampu. Karena senina-seninaku, setiap manusia lot kerina kadehna, kemampuanna, lot kerina keahlianna, lot kerina bakatna. Setiap manusia. Jadi kadang kita lot mo bakat kita sendiri, tapi oda kita sekel dengan alasan kita gengsi, mela. Mula nggo keca lot timbul rasa gengsi ba ate ta, dengan wari poda kita bisa sukses i. Dengan wari poda, karena ini akan memancing rasa sombong, rasa angkuh nahan di kemudian hari. Bue kalak, belang sawit bapakna, belang tanoh bapakna, belang kadeh, kebun getah bapakna. Tapi oda sekel mempelajari kune cara mendodos, kune cara memupuk sawit, kadeh segala macam ge i. Karena gengsi. Padahal mula i digelutina, mula i difokuskenna, bisa sambing ia sukses. Buena kalak belang sawit rentuana, atau pe kadang-kadang serahkan rentuana deng bana. Tapi karena gengsi ndai, wah, agak tena kerejo ba kantor mo, kena AC, lelebe laptop, lelebe komputer. Jadi enda mo keadaanna sebenarnya senina-seninaku, gengsi enda sangat berpengaruh untuk kita mencapai kesuksesan atau pe keberhasilan. Bue kalak karena menjaga rasa gengsina, ba pemilina poda ne perlu bana. Bue kalak karena menjaga rasa gengsina, ya, oda sekel bergabung ma masyarakat, ba roh pemi pesta atau pe bagahan. Oda sekel. Oda sekel gabung-gabung karena gengsi. Maksudnya untuk menjaga dirina mo maksudnya. Mula nggo keca begen kita alami, gengsi ba ate ta, gengsi melekat ba sipat ta. Rejeki pe payah nahan ni. Kemudian bue deng moyang ate kalak banta. Maksudnya bue deng, bue kalak moyang ate banta. Kemudian kadeh pe yang kita upayakan ini, kadeh pe yang kita usahakan, bisnis yang kita bangun, sulit untuk sukses. Jadi, mula lot rasa-rasa gengsi ba ate ta, ambongkan daoh-daoh seninaku. Ulang mela. Ni nggo keca kita sarjana, maksudnya nggo kita kuliah, ni mula mendodos sawit keca kita, kadeh pana? Sawit ta ngo, oda ngo sawit kalak. Kemudian nggo kita tamat kuliah, misalkan bagi kita nggo wisuda balik mi kampung, menjagal kita bak kampungta, kune pana. Jagal entang, orang wali kalak kita tangko. Idi mo sebenarnya langkah kita untuk mencapai kesuksesan, nah. Tapi mu nggo keca khoh penyakit gengsi ndai, wah, pate, payah kita senina-senina. Jadi hati-hati kita dengan istilah gengsi enda. Ulang perlu kita kade, maksudnya kita tengen penilaian kalak, cukup kita hambing. Mula lot niat kita untuk bisa sukses, membahagiakan khentuata, untuk masa depan kita nahan, langkahkan sambing, ulang gengsi-gengsi. Selagi idi halal, senina-seninaku, tukhang-tukhangku, langkahkan sambing. Insya Allah kita bisa sukses. Jadi gengsi enda bisa menghambat kita untuk mencapai kesuksesan. Kemudian yang keempat, yang bisa menghambat kesuksesan kita adalah durhaka mi khentua. Jadi, mula oda mende hubungan kita mi umakta, mi bapakta, atau pe pernah kita sakiti umakta, pernah kita bain tangis bapakta, idi akan menjadikan geluh kita oda lot keberkahan dalam kegeluhan kita. Jadi kan, kade pe yang akan kita usahakan lot hambing nahan hambatanna nahan i, lot hambing nahan kesulitan yang kita hadapi. Jadi sebenarnya menjalin hubungan kita bak khentuata, hubungan mende, idi sebenarnya membantu kegeluhan kita atau pe membantu kade kita upayakan, usaha kita dalam kegeluhan kita. Insya Allah lebih berkah geluh mula mende hubungan kita bak khentuata. Apalagi lot kita niatkan, lot upaya kita untuk menyenangkan ate khentua. Jadi senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin kene di perantauan, atau mungkin kene sedang membangun usaha, sedang membangun bisnis. Ulang lupa, senina-seninaku. Tah kade kin, maksudnya, ulang lupa, senina-seninaku. Tah pernah kin kita sakiti ate bapakta. Tah pernah kin mungkin kita kade, kita pungukhi umakta atau pe tembohon kita sehingga ate kalak idi sakit. Sejadi kita minta maaf, senina-seninaku. Minta maaf mo kita. Kita pemende hubungan kita bak khentuata. Karena mula oda keca mende hubungan kita mi umakta, mi bapakta, digan wakhi pe oda tenang geluh kita dan digan wakhi pe oda berkah kegeluhan kita. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridoan Allah itu terletak pada keridoan orang tua dan murka Allah terletak pada murka orang tua. Senang ate umakta kita bain, senang ate bapakta kita bain. Insya Allah, kade yang kita upayakan, Allah pe makin sayang banta. Jadi enda mo, senina-seninaku, yang harus memang kita jaga mende-mende hubungan kita mi umakta, mi bapakta, hubungan mi kedua khentua. Mula enggo khentua kita lebih mendahului kita, khentua kita enggo meninggal, ulang pernah putus kita mendoakan. Tiap wakhi, mahakh wakhi bekhngin kita doakan. Insya Allah, keberkahan geluh yang akan kita dapat. Jadi senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, enda mo keca yang bisa kusampaikan tentang empat hal yang bisa menghambat kesuksesan dari usaha yang kita lakukan. Mudah-mudahan bermanfaat banta khatana dan enda bisa menjadi amalan banta. Mula lot kesalahan daripada penyampaianku enda, minta maaf aku karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولانا يا مولانا يا سميع